Мында Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Буланы юретген да, кёргюзтген да, билдирген да, танытдыргъан да бизни джигитлерибизни юсюнден устазларыбызгъа биринчи алгъышыбыз, экинчи сохталаны кеслерине. Машалла, бек ариу хапар айтдыгъыз джигитлерибизни юсюнден. Аны бла бирге тарихибиз да ол бизни, тилибиз да. Кесибизни тилибизде айтыб ангылатханыбыз ол бу себебди. Аллах кюч-къарыу берсин, мындан ары узакъ джылланы тилибизни тас этмей сёлеше турургъа, хапар айта турургъа. Тил да керекди хар затда. Ма ол джашланы джигитлиги да къазауатда, ата джуртда тил да келгенди. Не ючюн десегиз, ол тилде ата-ана туугъан кюнюнден башлаб къазауатха кетгинчиге дери алагъа билим бериб тургъалла. Алагъа, алада ёхтемликни багъышдыргъалла. Тюз айтасыз. Ма аны бла джуртларын сюерге да, ата-ананы сюерге да, юйдегилерини, джууугъун, тенгин, къайдам, элин, миллетин сюерге да ол ана тилде юреннгенле. Ана тилни магъанасы бир да теренди, бир да уллуду. Аны ма былайда кесигиз хар джигитни юсюнден хапар айтханыгъызда да белгили этдигиз. Сау болугъуз. Мен сизни айтханларыгъызгъа къошар затым бар, бир-эки сёз. Ёзденланы Дугербийни кесим лично таныгъан этеме, кёб кере биргесине ушакъ этгенме. Ол Къарачай шахарда милицияда ишлеген этгенди бир кесекни, кесек да тюл, талай джылны ишлегенди, дежурный болуб ишлеген сагъатында да ол адам разведчик болгъаны белгиленмек болады, кече джукъламай эди. Смена барды, джукъларча, солурча 1-2 сагъат бериледи, алай болуб, таманлай часовой чёрген киши джокъ болгъан, тангнга дерча. Бир чурум, бир къайгъы болса, къайдам, бир чыгъар, эшикге барыр джер болса, бир хата болуб келсе, алларында баргъанды. Сотрудникле бла къалыб. Ма аллай бир тынчлыкъсыз адам болгъанды. Аны кесини хапарына кёре, фронтда тургъанлайына чакъырыб, къазауатны заманында генеральный штабха, анга аллай задание берилген этгенди, специальный школа барды, разведчик деб, ары ийиб, талай заманны окъутуб, алайда билим зат да алдырыб, не тюрлю джаны бла да диверсант болгъанды. Кесини адамлары бла барыб, къазауатда, Украинада, талай кюнню, орусча айтсакъ, болотода тургъанла, чыгъар мадарлары болмай. Аланы излеб, энди, мисал, чыгъар мадарлары болмай, ма болотода кёб тургъанла. Андан сора чыгъыб, рацияларын да тагъыб, ишлеб тебрегенле. Ишлегенде да, алай ишлегенди ол адам. Айтыргъа, хапар айтыргъа чыртда сюймей. Бир беш-алты кере мен аны олтуруб ушакъ этгенме, былай бир джукъ эшиталсам ол адамдан бир. Андан-мындан эшитген болмаса, сора барыб да айтыб тебреди, былай къыйырчыгъын билдириб, энди андан ары кесинг ангыларыкъса да деб, ма алай терен да айтмай, ма алай ол асыры скромный адам болгъанды, алай ишлеген адам. Кесине махтау бере билмеген адам, кесини юсюнден хапар айтыб, былай миллетни къууандыра билмеген адам. Сюйген адам, билирге излеген адам билир деб къойгъан болмаса, ма алай бир скромный адам эди. Биринчи анга Алтын Джулдузну бергенлеринде, 94-чю джыл. Догъру этдимми? Бизни отделге чакъырыб, мен ол сагъатда Карачаевскде отделни тамадасы эдим. Чакъырыб, анга къурманлыкъ этиб, биринчи болгъан, бир не район, не город, не республика этмеген эди аны. Аладан да чакъырыб адамланы, биз къурманлыкъ этиб, нохта бла ат да зат да бериб, алгъышлаб, джылагъан этген эди. Ол аллай бир сый берилгенде, биринчи, ма аллай бир джылны ортасында, аны юсюнден кишини да эсинде болмагъанды. Аны аллай бир джигитле, аллай бир ёхтемлиги болгъан адам болгъан. Аллай бир джюреги такъыр болуб, неме этген эди да, но не тюрлю болсун да, ма ол джумушланы юсюнде вообще сыфатына къайсы бирине да бу саугъаланы бергенлерини эм магъаналы иши, эм уллу иши Хубиев Владимир Исламович, ма ол болгъан. Ма ол болгъанды. Бюгюн ол этген иш бла. Алай да, былай да дейле, Хубиев алай болгъанлыкъгъа, ийнаныгъыз. Бюгюн ол этген иш бла биз барыбыз да махтаныб турабыз. Быллай бир джигитибиз барды, быллай бир адамыбыз барды. Биз ма быллай миллетбиз деб айтыргъа, къалгъан миллетлени ичинде аллай бир кёлюбюз да кётюрюледи, и айтыргъа да эркинлигибиз барды.